Пуры кечӹ, шергӓкӓн тӓнгвлӓ! Тагачы 4-шӹ июнь, рушӓрня. Кырык сирӹштӹнӓ тагачы церкӹ айо, Троицыным йӱт Виловат, Шӹндӹрйӓл вел, тӹштӹ Усола велвлӓ. Мӓ кӹзӹт ылына Картук поворотышты. И тиштӓкен вургымлашты шалга Акпарслан памятник, кыды мӓмнӓн патыр, Кырык сирӹштӹнӓ патыр эдем ылын перви. Ик кидшӹм лӱктӓл шӹнден кӱшкӹлӓ, вургымлажым, вӓшлиэш тенгелӓн хынавлӓм дӓ тенгеок цеверӹн манеш. Кӱ мӹндӹр корнышкы кеӓ, седӹндон тенгелӓн кидӹм лӱктен шалга со. Ак итӹрӓй, лявӹртен шӹнден кеклӓ изиш. Кырык сирнӓн сек кӓтӓ вӓрӹштӹжӹ ылына, сосла мары доно кыштакен вӓшлиӓлтеш Кырык сир, тӹ вӓрӹм шонна. Кыдална Изӓрняшкӹ сасна игӹм нӓлӓш, презӹм, саснам, ышкалым, комбым выжаленӓ. Халык пиш когон шукы, машинӓвлӓ теве шалгат. Дӓ вӓшлинӓ кырык мары цевер ӹдӹрӓмӓшӹм, кыды тиштӓкен выжала. Вот мам выжаледӓ, мам, шайышталда, кышец ылыда? Май солац? Шӹргӹйӓл ылына. А кышты ылеш тӹдӹжӹ, Шӹргӹйӓлжӹ? Эмӓн сола сага. Техень мӹндӹрц толыда ма тишкӹ? Толына, тиштӓкен покупательлӓнӓ шукы. Соок тиш каштыда? Постоянно, ане. Кыце лӹмдӓжӹ? Соня. Молнам так что агроном ылыда, векӓт? Агрономышты ровотаенӓм, школышты ровотаенӓм, ти делавлӓм ӹштенӓм. Ане, а кышты, махань колхозышты пӓшӓлендӓ ылын? «Восход» кӹзӹт, о, «Восход». Поствайкин Алексей Геннадьевич кӹзӹт тӹштӹ возглавляет. Мам выжаледӓжӹ? Цилӓ улы: кавштавлӓ, перцӹвлӓ, цилӓ йиш. Цилӓ йиш кавшта, брюссельский, брокколи дӓнгӹнь цилӓ. Халашкына, Цикмӓш ада кашт ма выжалаш? Халашкат каштына, когон каштына тӹшкӹ. Каштына Шурдӹнгӹшкӓт, кышты пазар, тӹштӹ мӓ ылына. Шурдӹнгӹштӓт пазар улы ма? Тӹштӓт улы, Виловатовыштат улы, Эмӓнӹшкӓт кузалална. Ӹне ти пазарыштыжы мӓ пӹтӓриш гӓнӓк толынна, мавлӓм выжалат эче? Вольыквлӓм, сакой весӹм, ане? Вольыквлӓ улы, кеквлӓ, цилӓ, сасна игӹжӹ, кекшӹ, ма только уке, цилӓ улы. Шукердшӹнок, махань и гӹц каштыда тиштӓкен? 4-шӹ и ӹнде занимаялтам. Молнам вет эче Йоласалышты ылын, ане, техень пазар? Йоласалыштат ылын, вольык пазар ылын. Кӹзӹт тама чӱчӹн, тама уке доко. Пуры кечӹ. Шулы лидӓ. Тӓжӹ кышец, махань солац ылыда? Мӹнь тоже Шӹргӹйӓл гӹцӹнок ылам, Эмӓн сола гӹцӹн. Ане. Пашкудывлӓ ылына. Шукердшӹнок каштыда ма? Даже иктӓ 4 ижӹ каштам, наверно. Вот анженӓ, тӓмдӓжӹн шукыжок тиштӓкен пеледӹшӹм выжаледӓ, ане? Ане. Эче кавштажат улы? Кавштанажы ылын, выжален колтеннӓ уже. Ӹне нӓлшӹвлӓ ылыт, ане? Ылыт. Ӱштӹ, ак нӓлеп когонок кӹзӹтшӹ эче. Ну, когонжок тидӹм веле пӓшӓледӓ? Мӓжӹ... Солашты мам эче пӓшӓлӓ? Солаштыжы мӓмнӓн крестьянский хозяйство, шӹнденӓ кавштам, турим, морком, ушманым, цилӓ занимаялтына. Ӹне тиштӓкен шукын марын ылыт ма? Теве тӹштӹ марынвлӓ тоже шалгат, теве газель тоже марын, теве шалга тоже. Тӹштӹ кӧргӹштӹ тоже марынвлӓ, когон шукын ылыт марынвлӓ. А вольыквлӓжӹм теве тӹш каштна, тама вольыквлӓ уке тагачы, векӓт? Вольыквлӓжӹ тӹштӹ, цӹвӹвлӓм выжалат. Сосла марынвлӓ? Ане. Марынвлӓжӹ уке, векӓт? Уке, марынвлӓ уке. Ну, ирок выжалат сасна игӹвлӓжӹм. Ну, Кырык сир гӹцӹнжӹ тишкӹ веле вольыкшым нӓлӓш толыт, векӓт, ане? Ане, аха, тиштӹ веле. А вес пазаржы уке? Уке, уке, вес пазар уке. Тиштӹ обычно Сундырьышкы, тишкӹ толыт. Так, яра, когон кого тау, пӓшӓдӓ ашныжы. Здорова лидӓ, тау, тау. Эче вӓшлинӓ тиштӓкен кырык мары патыр пӱэргӹм. Кыце лӹмдӓжӹ, май солац ылыда? Геннадий, Кузнецово. Кузнецово? Тишкӹ соок каштыда, выжалаш толыда? Толына, каждый рушӓрня толаш цаценӓ. Мам ӹне когонжок, ну, шукыжок кандедӓ выжалаш? Пеледӹш дон кавштам, кавштам основной нӓлӹт тиштӹ. Сек когонок кавштам, ане? Кавштам нӓлӓш цацат. Ӹшкеок куштедӓ? Ӹшке куштенӓ, ӹшкежӓт занимаялтына кавштам. Ане. Шӹнденӓ. Махань пазарыш, тишкӹ веле толыда ӓль халашкынат, халашкат каштыда, Цикмӓшкӹ? Ане, кырык марынвлӓжӹ тишкӹ нӓлӓш толыт йори? Нӓлӓш толыт. Кырык сир гӹцӹн, ане? Кырык сир гӹцӹн толыт основной. Вольыкым, сӓй, когонжок. Кавштавлӓжӹмӓт? Кавштам, сасна игӹвлӓм, цӹвӹвлӓм основной нӓлӹт. Сасна игӹвлӓм намалыт доко ирок. Шукердшӹнок тидӹм пӓшӓледӓ? Ну, 7 и тама. 7 и тама постарна. Вес пӓшӓм ада ӹштӹ? Ныр пӓшӓм веле пӓшӓледӓ? Ныр пӓшӓм, ну, каштыкаленӓ палшаш, Москвашкат ротаяш изиш кынамжы. Веремӓ лиэш телӹм. Ну, Кырык сирӹштӹ когонок пӓшӓжӹ укеӓт, манаш лиэш, ане? Ну, вот. Основной администрацишты ротаят веле. Ротайышывлӓжӹ. Ане. Пӓшӓлӹкшӹ оштылаш. Фермер дон ротаят основной... Ане. Народ. Ане, тӓ велнӹдӓ шукы фермер улы ма Кузнецовышты? Ну, фермержӹ иктӓ 15 эдем, наверное, постарна общийжӹ. Ну, изирӓк. А ӹшкежӹ рассадым веле ӹштедӓ ӓль мажымат, кого кавштажымат шӹндедӓ, ане? Шукы манаш, шӹнденӓ ӹшке. Манярым кердӓ? Икманаш, 3 гектар, 3 гектар шӹндӓлӓлнӓ ӹшлӓннӓ. Тидӹм цилӓ кид доно или тракторда улы ма, да? Тракторна улы. Трактор улы. Тидӹ яжо пӓшӓ. Яра, тау когон, пӓшӓдӓ ашныжы. Ну, тау. Калькал поворотышты вӓшлинӓ имнивлӓм. Перви сек шукы, ну, шукынок, цилӓ солашток, манаш лиэш, ылыныт имнивлӓ. Урденӹт ылын имнивлӓм, конюшньывлӓ ылыныт. Колхозвлӓштӹ, солавлӓштӹ имни пиш керӓл ылын. Нырышты турим шӹндӓш палшен, ӓль иктӓ-кыш кыдалаш келеш гӹнь, моло, имниэш веле каштыныт, машинӓвлӓ уке ылыныт перви. Шудымат шыпшташ, туримӓт шыпшташ, нырымат кыралаш имни палшен.